सड़के बनैया, ओ बोझा ढुबैया, किताबें पढ़ो भैया, बड़े भैया, दया के दुलार। नवदल जावा बे, स्कूल मा नवदल। खिनिक खिनिक पूछ ले, काय कि हुन गोठ के सांगेसे। हाँ। और हुन सांगतो के ये हुनचो आपके पढ़ने से जो भी है, दस्तावेज लेकर के मोर ब्लॉग में अपन के स्वागत है। आज हवन हमन बीआरसी जगदलपुर में, और ये जो जगदलपुर में आज का हो रहा है, ओला बताबो थोड़ा देर में, और बने रहो हमर ब्लॉग के साथ में। और काफ़ी कुछ अपन ला शेयर करना है, तो मिलता ना हमर ब्लॉग के साथ में। हमर साथ में है शिक्षक साथी, मैडम मन है, सर मन है, और सर के गाना ला अपन देखो हमर वीडियो में आगे। और इतनी मैडम मन भी है, और काफ़ी टीचर हैं यहाँ, लगभग 50 से 60 टीचर। तो ये मैडम भी है साथ में, और वो भी दिखाओ। भैया भौजी सुनो रे सुनो माई, पढ़ने लिखने में सबकी भलाई, पढ़ने लिखने में सबकी भलाई। सड़के बनैया, ओ बोझा ढुबैया, किताबें पढ़ो भैया, बड़े काम की। किताबें ये करेंगी, दुखों में साथ देंगी, उजाला करेंगी बड़े काम की। सबकी बहना है, भाई है किताबें, तेरे द्वारे पे आई है किताबें। ज्ञान भर भर के लाई है किताबें, सारी दुनिया पे छाई है किताबें। इनमें तुम्हारी कहानी लिखी, गुरुओं की, संतों की वाणी लिखी, पीर पैगंबर की इनमें कथा, जीवन का सब सार इनमें छुपा। अब उन्हें भी तो आगे लाओ भाई, नहीं सीखी जिन्होंने पढ़ाई, उनको पुस्तक की दुनिया में लाओ, उनसे पुस्तक का परिचय कराओ, उनसे पुस्तक का परिचय कराओ। आओ आगे आओ, किताबें उठाओ, दिए जगमगाओ हर एक गांव में। ना इसमें हो देरी, भलाई तेरी मेरी, खुलाओ लाइब्रेरी हर एक गांव में। क्यों उदासी ने डाल दिया डेरा, बस्ती बस्ती में छाया अंधेरा। होने वाला है सूरज का फेरा, पुस्तकें लेके आई है सवेरा, पुस्तकें लेके आई है सवेरा, पुस्तकें लेके आई है सवेरा। दीदी मन, जाओ या दादा मन, आमी तुमी पढ़ू लिखू, बनावा, सुन पैसा बचावा। कोई पैसा के बचाओ मन, या दीदी मन, या संगी मन, ता सारुन ज्ञान गुड़ी जाओ या दीदी मन, जाओ या दादा मन, आमी तुमी पढ़ू लिखू जाओ, आमी तुमी पढ़ू लिखू जाओ। संस्थापक है, वो आए हुए हैं, है ना? और ये अपनी बातें, सबका नाम, है ना? अभी सदस्य का नाम लिखिए नीचे। मैं इस गांव के शाला प्रबंधन समिति का अध्यक्ष गौतम सिंह तारा हूं। नीचे में नाम लिख। हमारे मैडम हर माह बैठक बुलाती हैं। इस बार विशेष बैठक बुलाए और उस विशेष बैठक में हम चर्चा करें। मैडम जी, आप अभी नवंबर में जब हमारे किसानों का धान कटाई का समय चल रहा, अचानक बैठक बुलाए। देखिए, मतलब, मुझे अब कहने की इसलिए ये आवश्यकता पड़ गई कि अभी नवंबर में, देखिए, यूनिट टेस्ट भी है, है ना? और आने वाले माह में, मतलब, आपका तिमाही परीक्षा भी होगी। तो देखा गया है कि वैसे, मतलब, तो संगवारी हो, अभी रोल प्ले चलत है और रोल प्ले में देख सकत हो कि जो 2 दिवसीय एसएमसी प्रशिक्षण, एसएमसी एवं पालकों के बसा, बसा। अच्छा, बिदा कर लो, अच्छा कर ला, बढ़िया। तो मोचरा गुण तो आम। तो एबे सांगलो आसे, सूचना दिलो आसे, हमचो पालक मन एदे बे, तब तक हमी खिंडिक काय गोठ, आता बड़ो गीत गाऊन देऊं। पिला मन संगे हमके अच्छा लागेदे। और हुदलदाय ले कुछ पालक मन बले अमरदे। पिला झिला के बले अच्छा लागेदे। मुझे उनका केस में नहीं पढ़ लो, फिर तुमी बले लागा। संगे Bluetooth device is connected successfully. हमचो संयोजक, सह संयोजक शिक्षक आसे मैडम, बस मैं ये बाटे, ये मन हुन लाइन ने। अच्छा, कुर्सी नहीं है ना? आसे, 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 कुर्सी आसे, सब आसे। आले, मैं गाउक तो हुतरो नी जानें, मांतर आले, पाली धरून रखे, पाछे तुमी बले लागा जानू। हाँ, आले। कोन मारी नाव दल जावा बे, कोन मारी नाव दल जावा बे। कोन मारी नाव दल जावा बे, कोन मारी नाव दल जावा बे। स्कूल मारी नाव दल जावा बे, स्कूल मारी नाव दल जावा बे। स्कूल मारी नाव दल जावा बे, स्कूल मारी नाव दल जावा। एसएमसी बैठक जावा बे, एसएमसी बैठक जावा बे। एसएमसी बैठक जावा बे, एसएमसी बैठक जावा बे। कोन मारी नाव दल जावा बे, कोन मारी नाव दल जावा बे। कोन मारी नाव दल जावा बे, कोन मारी नाव दल जावा। बाबू नोनी पढ़ जावा बे, बाबू नोनी पढ़ जावा बे। बाबू नोनी पढ़ जावा बे, बाबू नोनी पढ़ जावा। पढ़न लिखन साफ बनवा बे, पढ़न लिखन साफ बनवा बे। पढ़न लिखन साफ बनवा बे, पढ़न लिखन साफ बनवा बे। बोले भारत माता की जय। अदाय हमचो पालक बले इला, अदाय सपाय झन बोली। तो आजी हमचो बीच ने एसएमसी चो हमचो अध्यक्ष, पंचायत चो हुनमन इला, तो तुमचो काजे, तुमन चो काजे हम ताली बजाए। समय निकरान भाती हमचो बीच ने जितरो बले सदस्य मन सपाय इलासोत, पालक सदस्य मन, हुन एसएमसी सदस्य, सपाय काजे जोरदार ताली बजाउन भाती तुमन चो उत्साह बढ़ाऊं। धन्यवाद, तुमी आमके इतरो सम्मानित करलास। असने हाक देते रहा, तेबे तुमचो आमचो विचार, सबचो सहमति ने काहीं बले बनेदे। हो, असने तुमी एते रहास, मांतर दका, मैं फोकाहा नी हाक दिलेसे तुमके। ये स्कूल मोचो नुआय, मैडम चो नुआय, ये स्कूल तुमचो आय। जैसन तुमचो घर ने जे बले परेशानी होएसे, हुसने हमचो स्कूल ने काहीं परेशानी होए, तुमके पराउन, बच्चों परेशानी समाधान करतो आय। हुनी काजे स्कूल के हमचो सर्वांगीण विकास करतो काजे एसएमसी चो गठित करलो आसे। तो हमचो स्कूल में काहीं काहीं समस्या होते रुआय, महीना दिन निहार हुनके मैं सांगते रुआय, और हुन समस्या के मैं समाधान करुक नी सकें एकला। करून दकुआय मांतर होउ नुआय मोचो ले। हुनी काजे तुमके मैं एक दिन हाक देउआय महाप्रभु, आजी तुमी सुना मांतर रोजे चो असने होएसे। और मैं दुई झन आसूं हमी, फुर्ती जाऊन दकुआं, मांतर हुन पिला मन एक दिन एसोत, दूसरा दिन फेर बुलसोत, तीसरा दिन बुलसोत, फेर कोन तो बैला चराउक जाएसे, कोन तो केंव जाएसे, कसन होएसे, खिंडिक पालक मन मोके सांगदे कि कसन ने पिला मन नी एसोत। हमचो बुधराम दादा बले एथा इलोसे, पालक बुधराम दादा सांगेदे कि हुनमन थानो बाबू होली पकाय दिन होली, 8 दिन ले बले आगर होली हुनचो, हुन स्कूल नी आएसे। खिंडिक बुधराम दादा सांगेदे हमके काय समस्या होएसे, हमी सपाय सुनुन भाती हुन समस्या के समाधान करवां। आले दादा, सांग जानू। तबियत ठीक नहीं है और उसको हॉस्पिटल में ले गया था, भर्ती किया था। हाँ, 4 दिन से। अब वो थोड़ा सुधार हो रहा है, सुधार हो रहा है तबियत में और तबियत ठीक हो जाने के बाद स्कूल भेजता हूँ। अच्छा, चलो, तबियत हुनचो खराब रहे बलते बलसोत, दका हो, सपाय सुना। मोचो स्कूल में 8 दिन हुन नी इलोसे, हुनके मैं सांगतो, तबियत खराब रहे बलेसे, मांतर अदाय हुन नी पठालो बले, हमी सपाय हुनचो घरे जाऊन भाती, काय मेरे बुता बलाउक लागे। लागेदे, लागे। हुन तबियत खराब है बलते बलेसे। कहाँ जाता मचो है? बुधराम दादा? हैं? तबियत खराब है इसलिए? हाँ। केबे दिन, केबे दिन? 4 दिन हो गया। 4 दिन हो गए? हाँ। अच्छा, आया भी कहाँ 4 दिन से। उसके बाद वहाँ छुट्टी हो गया। हाँ, हाँ। अभी दवाई चल रहा है। अच्छा, हाँ। घरे आना नाहीं, सीधा बाटे तुमी। नहीं, यार, पता नहीं। आपका बच्चा ठीक है? ठीक है। कितने महीने का है? बच्चा इतना छोटे बच्चे भी लेकर पालक पहुंचते हैं, रियल है। लेकिन ये तो चुप बैठी है। रो रही है। अरे, बुधराम दादा, पटाओ, बोले तो, काय बोलते रहो? आप लोग जैसे कि सब जानते हो, हमारे स्कूल में 50 बच्चे हैं और आज तो 20 बच्चे आए हैं, 20 नहीं आए हैं। सर को भी बार बार इतना सारा डाक बनाना रहता है, ये ट्रेनिंग, वो ट्रेनिंग, सब में मैं अकेले कौन कौन से क्लास में पढ़ाऊंगी और कहाँ कहाँ बुलाने जाऊंगी, है ना? तो हम लोग आप लोग से सहयोग चाहते हैं कि आप लोग हम लोग को, मतलब, हमारे लिए जाए, आपके आसपास के बच्चों को शाला से जोड़ने का प्रयास करें। असन बललो ने काहाँ ले होयदे, खिंडिक तुमके धरे ता धरुक लागेदे, आउर इधर काय गोठ के गुरुजी सांगसोत, काय बलसोत तुमके सोचतोर आय, परकतोर आय, सत आय काय, फंद आय काय, मेला मेला टापसोत। आमचो पीला पढ़ुक आयदे, स्कूल आयदे, स्कूल इलो जाले तो हुन पाछे पढ़ुन लिखुन काई बनेदे, आउर बनुन भाती, कलेक्टर बनुन भाती तुम घर लाल बत्ती इलो कसन करा, मोके दिआसे पास होता। दिआसे पाछे धान काटुक जाओ, जे पाछे तो बनासे। हुनी काजे पीला खेलातो काजे ना, हुन पीला खेल कार्ड, किटन बेटी आसे नोनी। आलू कितना आसे, आलू पुछा, कितना आलू। असन असन करुन भाती पीला के घरे तुमी पढ़ाउक सका। जितने तुमचो जरूरी काम रलो ने, स्कूल छाड़ातो नुआय। गुरुजी, गुरुजी, हाँ। उस दिने मैडम बले सांगते रहे। हाँ। चित्र ने देखाउन देखाउन सांगते रहे कि असन करतोर आय पीला के। हाँ, असन करतोर आय बलुन भाती। कोनता रहे हुन दिने? कोन? पीला के काय, हुन पीला के पढ़ातो रहे। चित्र ने काय समजायचे? असन चित्र मैडम दखाएसे, अच्छा दखा फोटो मन के। आउर काय आसे, काई बोला। इस पिक्चर से आपको क्या समझ में आ रहा है? रेगुलर, रेगुलर पे आप उसमें वो छोटी बच्ची है, वो बच्चे को खिला रही है। और वो बच्चा पुस्तक पढ़ने के बजाय पुस्तक का, कॉपी का पेज फाड़ रहा है और उसके पिताजी बैठ के तंबाकू खा रहे हैं और उसकी माँ वहाँ पे खेत में, बाड़ी में काम कर रही है। तो आपन सपाय सांगा, ए माय बाप काय अच्छा माय बाप आय? नुआय, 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 नुआय। तेमन के बुता, काम धंधा के छाड़ुन भाती पीला झिला के पढ़ातो रली घरे। हुनके समझातो रली। आउर रोजे स्कूल जातो, संभालतो रली। धुंगिया खाएसे बाप, ओके देखतो नहीं रहे। हाँ, ये दे, कसन धुंगिया खाएसे, सुनली दादा। हाँ। हुन पढ़ुक ला गेलो ने हुन जानतो, धुंगिया खातो कैंसर हुआय, घाव हुआय बोले। हाँ। हुन छाड़ुन दे। हुन पढ़ुक गेलो, उसने आपलो बेटा बेटी बना। इलाज संभव नहीं है। इलाज संभव नहीं है। होय नहीं तो, ये सर, हुन तो सरपंच जाते हैं यहाँ से। देख, पीला मन किसको पढ़ा और नोनी के हाँ। पिला खिलातो काय सांगा ये तो गलत है। राइट टू एजुकेशन में 6 से 14 अनिवार्य शिक्षा है। हाँ, अनिवार्य शिक्षा है। और खासकर लेकी मन के अच्छा पढ़ातो आय। हाँ। एक लेकी पढ़ लिया ले, हुन पूरा परिवार के सुधरा हुआय। हाँ। हुनचो काजे बेटी के पढ़ातो आय, बेटी पढ़ाओ, आगे बढ़ाओ। पिताजी पढ़ा रहे बच्चे को, माँ खिला रही है छोटे बच्चे को। तो आपन के असन माय बाप होतो रली कि असन? नहीं, हुन बाट, हुन बाट, असन। हाँ, असन होता रहे। हाँ, असन होता रहे। असन होता रहे। हाँ। ये उनकी माँ नानी के साथ खेलाएसे। हाँ, और साथ में बात आमी बले असने बनवाँ आमना, मैडम। आपन बले आपन पीला मन के घरे। उठा उठा, जाउन मीटिंग बनावाय काय, समिति। जोहार मैडम, जोहार। मुसाफर तो बात नहीं। अच्छा, आमचो संगे सरपंच मीटिंग देबे, तुमचो काय टाकू, ठीक है, तो खिनिक काम के बले आमचो मुखिया रले खिनिक अच्छा लागेदे। हाँ, सर। तो तुमी तो मनुक सबी, धान धानी कटैया चलेसे होती, घरे घरे। तो हाँ, ये दे। ए, जोहार, जोहार, जोहार। आमचो सरपंच तो खिनिक बिजी रहो। हाँ। तो इला ये मन के बले काई काम रहे। फोन तो ये करे। चालू करतो रहा कि और टाकू आमचो लोग। ये दे भाई, मैं बोलते रले कि गोट बात तो गोठयाउं से आमी। अच्छा, अच्छा। मातर गोट बात स्कूल के खिनिक बुलुन भाती नाई, मैं दखा दे। ठीक है, आमी पूरा एबे दखू तर विचार करूँ कि कसन की धान कटाई नाई काय तो होली। सब धान कटाई चलेसे। धान कटाई चलेसे। हाँ, ठीक है। और इतरी लोग बले खूबे, इतरी लोग बले पाछे कोनी सांगुन दिया, दूसरा हाथ दखा, ठीक है? तो खिनिक स्कूल के बुलुन दखूँ आमी कसन कसन व्यवस्था आसे स्कूल में। देखा, दुनिया भर चो आजकल पीला मन संगे सजा धजा भी सामान ने मैं खुद बले करूँ आय। छापा बले कोई बनाले। हाँ, मैं पीला मन संग बनाऊ आय, आज बस। अच्छा, हाँ, हाँ। तो ये खिड़की खिड़का बाटे कपाट सब नंगत आसे काय? हाँ, नंगत आसे, आजकल तो सुधरो हो। हाँ। स्कूल के बले। हाँ, और पानी, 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 पानी चल रहा है। पानी, पानी बाटे। रनिंग वाटर। हाँ, रनिंग वाटर। हमें सरपंच जी आजकल खूब आमके काय करूला, मदद करूला। तो आजकल लकड़ी से पीला मन बले सुविधा होएसे। तो डंडिक शौचालय बाटे जाऊँ तो। हाँ, जो, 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 हाँ, जो। हाँ। आजकल ये के बले साफ सुथरा, स्वीपर मन भी साफ सुथरा करूला। मंदिर, बहन जी। हाँ। पानी पाना ये तो जम रुआय कसन? हाँ, रुआय ने, स्वीपर बना रुआ। भीतरे आसे ने? हाँ, आसे, आसे। हाँ, हुन काय पीला मन काय लेकी मन गेले जरा डंड बले होआय, ये सब पाई। हाँ। आले, आले, जाऊँ, जाऊँ। तुमी खिनिक हुन मन के सांगा कसन कसन करतो। हाँ, हाँ। ठीक है, खिनिक। आले, या हो, या। हाँ। कचरा मन आता का दे तू बोले। हाँ। पकड़ बोला काय काकी हो? हाँ। ठीक है, आमी बोलूं दे, बोलूं ची आमी, आज खिनिक साफ सुथरा लोग के रांधा पीला बले। ए, हुन रांधा बाटे जाऊँ तो। हाँ, जाऊँ तो। आले, आले। अच्छा, ये तो आय आसे ने। काय सांग? आमी बले, चल, पीला मन खातो काजे साग भाजी। हाँ, हो। दार दारी तो रनी बने से जो। केबई, केबई, कुकड़ा काल करी। धन्यवाद, दिन बने। खावा संगे संगे, अच्छा बना। नाई, ठीक है। साफ बनवत, पीला मन बले। अच्छा, नाई, ये महीना नी खुआला काय, कार्तिक महीना। नाई, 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 अच्छा सांगला से, तेबे बस दखा, जाले बस दखा, नाई दे, नाई आसे। और खातो पीतो असन बनाऊँ, आमी काई बर रांधा बाड़ा करूँ, असन बाकरा ने काई कीड़ा माकड़ा घुसुन जावे, ये सब पाई चीज के आमके ध्यान देतो रहे। हाँ, हाँ। आरू जसन साग भाजी के भी बर बनाऊँ आ जाले नंगत साफ सुथरा हुनके काटुन भाती धोउन भाती ध्यान दिया, हाँ। तुम्ही बले केबे केबे येऊन दखा तो। हाँ, हाँ, हाँ। तेबे आमके बले अच्छा लागे। लागे तो, पीला मन खुश हो जाए। हाँ, आले तर, हाँ। जाओ ना, जाओ ना, जाओ ना। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। और काय सांगली, हमके सुरता करला, गाँव चो लोग के आरू पीला मन के माय बाप के बले सांगलास आरू मके बले सांगलास, और हमचो ये एसएमसी बलतो बीती गोटोक समिति बनाला से, हुन सदस्य मन के बले सपाय के हाक दिलास, मांतर मके सदस्य मन ची काय आधा अधूरा असन लागे से। आजकल के धान कटाई काय काय चले से, भारा काय काय। हाँ। तो नाहले येऊची आत। काम आमचो तर चालू ची आय। काम, एबे नाहले आमचो स्कूल ने येऊची आत जाने। ये देखो पानी बोली नहीं अंदर। खूबे काय तुम्ही बले सहयोग दिलास और पीला झीला मन बले अच्छा मतलब खेल कूद करला। हाँ, हाँ। और आमचो हुनी छठी क्लास गोटोक लेका आय, नारायण लेका। हाँ। हुन बले बाटी खेल, काय काय, भौरा खेल, हाँ। सब ठाने अच्छा जीतलो। है, है, बढ़िया होली। बढ़िया। अच्छा होली। अच्छा होली। काचो लेका आय? हाँ, हुन मोहन घर लेका आय। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा है। नहीं, हुन मोहन के बले देखुआय, आपलो पीला के धरून बाटी, हुन खेल बाट ने बले नेऊ, साइकिल ने चेघाउन नाहले गाड़ी ने बले नेऊ ची आय। हाँ। असन भिड़तो रहे काय, माय बाप भिड़ रहले तो हुन पीला मन आगे बढ़दे। हाँ। आय कसन? सते आय। हाँ। सते सांगलास तुम्ही, ये गोठ के सांग। हाँ, हाँ, हाँ। और हुनी आजकल जाति प्रमाण पत्र बीती बले काय काय काम चले से। हाँ। तेबे आमी काय, आमके खूबे काय करू आय, नी पढ़ाई लिखाई करवाओं कि ये बुता करवाओं कि कोन बीएलओ आय। हाँ। कोन आधार कार्ड अपडेट करे काम से। बोलते डर रहा हूँ मैडम, पटवारी की हेच नहीं होगा। हाँ, हुनी काय तो, हुनी तो साथ देतो रहे आमके। हाँ। तुम्ही साथ दियासे, तुम्ही जसन आम्ही हाक दिले साथ दियासे। आम्ही घरे घरे जाऊन, एकला एकला आम घरे घरे बुलून दे, हाँ। तो फिर आमचो पढ़ाई बर्बाद होयदे। आम्ही जब तुमके खबर सांगले काय काय तुमचो हुनी कागज पत्र आय, हुनके धरून या। हो, हो। तेबे आम्ही एक दिन सपाय झन जुहले काय, एक दिन पटवारी के एक दिन हाक देऊन दे। तो सबचो काम, खिनिक पढ़ाई लिखाई कराऊ ची आंव, हुनचो संगे संगे दुनिया भर चो हुनचो खेल कूद आय, कोन पेंटिंग करे से, हाँ। कोन काहीं काहीं कलाकारी करे से, तो हाँ। हुन सब चीज ने पर ध्यान देतो रहे। हाँ, हाँ। तेबे काय पीला मन चो ना तो खिनिक खुलून येता। हाँ। अब कोन कोन काय ए ग्रेड आने सो, हाँ, अब चल दे। नहीं, हाँ। नहीं, अब देखा, आमी तो कोशिश करूं से, कोन पीला चो खिनिक दिमाग ज्यादा कैच करू आय, हाँ। कोन पीला चो कम करू आय, तुम ए ग्रेड, बी ग्रेड, हुन ठाने आमी काय तो नी करूँ, बले जसन पढ़ाई लिखाई काम देऊं से, हाँ, हाँ। तो आमी दुई काय तो ने देऊं से, दुई स्तर ने कि, हाँ। चलो ये पढ़ाई लिखाई नी रले बले, कोन कोन हिचकिचावत, हाँ। कि अरे मैं तो गधा आय। हाँ। तो हुनके आमी काय करते रहे, कुछ कुछ चीज ने आगे बढ़ो, जोन काय चाहिए। बोलते हैं? काय बोलते हैं? मैडम, सांग काय काय गोठ आय जाले, आम सपाय बसून मरो। हम तो काय खत्म करते रहे। जसन आमी, तुम्ही घरे बले, काय तुम्ही बाबा ची मन ची काय तो पीला मन के पढ़ाई काजे सहयोग देवास कि हुनचो माय मन बले देवात? नहीं, माय मन तो रउआत, संगे संगे पीला मन के लागुआत जानी। पीला मन के लागुआत। फेर बले देख, कसन आय, काई काई बुता भयना रहे से मेहरार मन के खिंडिक। घर के ऊपर बुआरी आय। हाँ, नहीं, और जसन हुनहार बैठक बेरा येऊ रहोत मेहरार मन, आमी बसु रहू काय मंजा, मांतर हुन मन मन पाटन दरी ओछा रला, हुता बसु रला। कोन कोन बोलला बोले, आपला मन कुर्सी ने बसून दिलास तर आमके खाले बसालास बोलते। ए बले गोठ नंगत नोहाय। मत, नोहाय, नोहाय। सते आय। हुन सपाय कारण ने बले बोलसत हुती, हुता जाओ तरी हम नी जाऊं बललो महा। हाँ, ये तो विचार करतो गोठ आय। नहीं, नहीं, आप कुर्सी बसाओ। हमने सबके बराबर है। हाँ, हाँ। इतरो सब चीज, इतरो समस्या आय। हाँ। ठीक है, तो अगर बायले मिले कि के आमचो काजे आमी काहीं करू सकू कसन? हाँ, स्कूल ने येओत बोलते। हाँ, स्कूल ने येओत बोलते। सते, ए गोठ बले सते आय। असन करलास होते ता असन, असन आय बोलते। असन काहीं बाट करू के हुन मन हो? बैठक। सबले पहले नहीं, मैं सरपंच आय, मके ची है ता जी चेगली। हाँ। कसन कि आमचो गाँव चो उपसरपंच जो बोलूं से, हुनचो बायले बले पंच आय, हाँ। और हुनके आमी सपाय लोग चुनलू, उपसरपंच आय, हाँ। और मचो बायले बनले सरपंच आय, हाँ, हाँ। और मैं बनले सीधा सरपंच आय। हाँ, हाँ। आले ये बीती नहीं तो पूरा बीती गड़बड़ होली से कि नहीं? जो सरपंच आय, हुन नी आय। सरपंच पति सरपंच, उपसरपंच पति उपसरपंच, अरु बायले मन के चुचाय दस्तखत कर, भाती सील लगाउन भाती दस्तखत मारू से हामी। एथा मूर ने चे गड़बड़ आसे हो। सत्य आय दादा, हुनके पूरे आनतो रहना। तो ये गड़बड़ के गुचाउन भाती मके जाऊक लागू आय कठा बाटे, हाँ। और मचो बायले कानून लागू आय, एथा बैठा हुआ है। असे असे। मचो बायले बसली जाले हुन बायले मन बल सीखदे यारू, हाँ। ये मैडम मन। महादेव काय एक खिनिक खिनिक पूछले, काय कि गोट के सांगेसे। हाँ। और हुन सांगतो के ये हुनचो बाबा बल पढ़ेसे। बाबा बल पढ़ेसे, हाँ। मचो बेटी पढ़ेसे बलुन पाट कुटी। हाँ, हाँ। तो ये सब काय आय कि नहीं तुमचो सक्रिय पालक चो गुण आय। हाँ, हाँ। ठीक है? मतलब तुम्ही खिनिक अच्छा रहासे, तुम्ही खिनिक अच्छा माय बाप बनासे, तो पीला मन खुशी खुशी। घरे बले पढ़ातो रहा। हुनमन के समय देतो रहा। समय देतो रहा। ये सांझ बेरा, ये फोटो में सांझ बेरा, बिहान बेरा। हाँ। ये देखा। देखा, देखा। ये फोटो में देखा। माय हुनचो संगे बसली से और पढ़ाय से, तेबे पीला बल कितरो हरिक आसे। आसे, आसे। और एके बल पढ़तो ने मन लागेसे। लागेसे, लागेसे। नहीं, अरे मेरा मन अगर पीला मन के ध्यान देवात और असन रीति बसका नहीं बैठक में हाँ, मन मन से गोट पतिया बोले हाथ लगा लिखी। हाँ, आमचो गोट नी पतिया। नी पतिया। ए असन नाही, हुसन नाही बोलवा। हाँ, हाँ। हाँ, बाबा, साग लगा इसके। एदे देखा, एथा बेटी, बेटी काय करेसे? पीला के खिलाया। पीला के खिलाया। बेटा के पढ़ू, ये बेटा काय करेसे? हाँ, और बाप काय करेसे? माखुर। हो गया, मीठे। मतलब पीला झिला के ध्यान ची नी देय। नहीं, आया करेसे तुम बाबा के खेला तो नहीं पीला, नहीं। हाँ, सत्य आय, ये सत्य। तेबे असन माय बाप होले काय आय, पीला मन बले कहीं बाटे ध्यान नहीं रहे। हाँ। ठीक है, तो बेटी के बल पढ़ा कराए, तेबे तो समाज आगे बढ़ेदे और पीला झिला पर ध्यान दे। ये आमची गलती आय, आमी ये सफाई गोट के अगर ध्यान नी देऊसे, एके आमके पहारले मके असन लागेसे। नाही, एबर ध्यान देऊक लागे ना। नाही, आजी तो एथा दखा बहनजी सांगली, आमके समझाली। समझातो के आमी ये गोट के जानलू। मान्तर दखा ये आमी सदस्य मना बोलते आमके एथा बोलाली। बोलाउन बात ये मन पूरी आम गोट के गोठियाली। मान्तर ये आमचो फरज आय, धरम आय बोलू बे कि गांव ने जाऊन भाती आमी बले जसन बसका बैठक करूसे, हाँ, हाँ। एमन तो आपलो काम करता, ड्यूटी करू ची आत। फेर बले गांव चो लोग मन संगे बसका बैठक करून भाती आमके समझातो आय कि आपलो पीला मन संग संगे खाली समय दियास, मेरा मन संगे पीला मन के बसुन भाती काही काही हम मन पढ़ा लिखा के खूब सहयोग करा, हाँ। असन सफाई गोट आमी सांगतो। नाही, ए मैडम, ए मैडम, कोनी कोनी लेका मन मुरे नी होता। हाँ, कोन कोन लेका मन नी येत? हुनमन चो नाव सांग। तो रहे बे, गोटकी योजना चो नाम है असर, उनका है असर, असर गोटकी संस्था है, वो पीला झिला चो पढ़ाई पे नजर रखेसे, और स्कूल में नी जाए, फिर संस्था चो लोग गाँव में बुलू आय और छोटे छोटे आमचे तो संगवारी हो, अपन देखत रहो 2 दिवसीय जो प्रशिक्षण कार्यक्रम मा हमने जो रोल प्ले चलत रहिस, तो रोल प्ले मा अभी टीम तीसरा नंबर के टीम रहिस हे, टीम के नाम आप हमला बताबो। तो टीम के ग्रुप चो नाम आय ज्ञान गुड़िया। ज्ञान गुड़िया है। तो अभी अपन देखत रहो, काफी मस्त जो है रोल प्ले चलत रहिस हे। और मिलबो इसने नेक्स्ट ब्लॉग मा, बने रहो हमारे ब्लॉग के साथ। ये बस्तरवासी, कुछ कहो अपन हमर दर्शक ला। हल्बी मा। मैं ये प्रशिक्षण ने एक सरपंच चो भूमिका निभाले, मके अपने आप ले बोला अच्छा लागली और सामने ले बले खूब प्रोत्साहन मिली।